Seefohrt op Platt. Vör vele hunnert Johr weer Plattdüütsch de eenzige Spraak in de düütsche Seefohrt un Fischerie. De Havens un grote Seilschepen weren Kontaktsteden. Dörch de hett dat Plattdüütsche veel Influss kregen, besünners vun dat Engelsche un dat Nedderlandsche. Eerst dörch de gesellschaplichen un technischen Verännern in't 20. Johrhunnert hett dat Hoochdüütsche dat Plattdüütsche an Land as ok op See verdrängt. Man in de Fischerie un in den Segelsport hebbt sik plattdüütsche Fackwöör bet hüüt hollen. De Gaffel is en Boom, de ok Spier nennt warrt un wiet baven vun'n Mast weglopen deit. Hier warrt dat Seil ok fastmaakt. Dat Stag is en Reep vun den Steven to'n Mast. De Mast warrt dormit pielgraad hollen. De Schoot is dat Reep, womit een dat Seil in'n Wind stellen kann. En Fenner is ut Kork, Reep oder Gummi. Dat is en Schuul för dat Schipp, dormit dat bi'n Af- un Anleggen an de Kaimuer oder an annere Scheep keen Schaden nimmt. Dat achterste Deel vun dat Schipp warrt Heck nöömt. Dat Spill oder de Winsch bruukt een to'n Inholen vun Anker, Fracht oder Fangnett. Hein, laat bloot keen Water rin! Hiev op! En Poller is en Pahl an de Reling vun en Schipp to'n Fastmaken an'n Kai oder an Dükdalven. Dat sünd Pöhl, de in'n Bodden vun'n Haven inrammt sünd. De Reling is dat Gelänner vun't Schipp. Wenn dat Tauwark an de Seilen schüert, denn schamfielt dat. En Steek, to'n Bispeel Achtsteek oder Pahlsteek, is en Seemannsknütten. Dor bün ik platt. Markus Röhrbein hett an de Universität Griepswoold studeert un sik üm dat Thema Seefohrt op Platt kümmert. Ropkeken worrn is vun den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen. Dank för de Förderung dörch de Beopdraagte vun de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in!